Napa nih, masigit kah buhannya ai nah, hanyar jadi nah. Oh, bagus masigitnya buhannya ai nah. Assalamualaikum bubuhan barataan. Nah, batamuan pulang lawan ulun nah di channel Hadi Batola. Ini wayah ini ulun ada di simpang ampat Handil Bakti buhannya ai. Kita hari ini handak bajalanan ka Jambatan Barito. Nah, jadi bagi bubuhan nang kada suah melihat Jambatan Barito, nah, cocok ai lih melihat video ulun ni. Ini di simpang ampat nih kita belok ka kanan buhannya ai. Menuju arah ke Anjir. Kita mutar ai di sini dulu lih buhannya lih. Nah, kita ke Anjir buhannya ai. Wah, panas nih buhannya lih. Anu, harinya nih sudah jam 2 siang buhannya ai. Kada silau kada lu lih, kelihatan ai kalu gambarnya. Nah, ini urang bajual semangka nah di pinggir jalan. Ini ada masigit nah, bagus buhannya ai masigitnya. Masigit Jamhuri Aisyah nah ini. Napa ini ngarannya, di Handil Bakti ai kalu lih masih nah, bagusnya masigitnya ganal buhannya ai. Matahari pas bujur di muka kita nah. Anu, suah ai dahulu ulun maulah anu jua di sini, maulah vlog jua buhannya ai. Cuma sudah lawas lih, kada apa jua kita ulangi nah. Sudah lawas banar ulun kada ma-upload video buhannya lih. Mulai belum hari raya semalam sampai imbah hari raya semingguan kadada kemana-mana ulun. Ada ja pang tulak-tulak tu, cuma anu, kada maulah video vlog ulun. Ini ada urang bajual tapai buhannya ai nah, tapai gambut. Nah, tapai gambut jar urang di tapai asal gambut buhannya ai. Kada gambut pang diulah tapai. Tapai anu tu, tapai beres lakatan, tapai beres lakatan lawan tapai gumbili. Nah, ini ada jua nah. Bajualan di situ. Kada jauh ka gambut mencari tapai gambut buhannya ai. Handil Pandan ja nah di sebelah kiri kita nih. Nah, panas bujuran nah buhannya lih. Oh, banyak sekali buhannya ai nang bajual tapai ni. Tapai gambut. Nyaman jar urang tapai gambut tu buhannya ai, ulun suah nukar dua kali kalu suah. Ulun ni katuju tapai, jadi kada tahu lagi nyaman kadanya tu buhannya ai, makan tarus bila ada tapai. Dijual tanah nah, siapa handak nukar tanah tu ka dalam situ nah. Ada nang bajual tanah ni, ini sakulahan SMP lawan SMA GIBS. GIBS tu anu, sakulahan apa ya? Sakulahan internasional buhannya ai. Di sini sapapalih haja nang kawa sakulah di situ. Larang bayarnya. Ini kada jauh kada kita buhannya ai ke Jambatan Barito ni. Mulai Bakti tadi paling kalu saparapat jam kalu lih. Kada sawat saku. Manguap ih. Ngantuk jua pang jam nang kaya ini nah. Harinya panas, cuma kada puasaan lagi buhannya ai. Kada papa, harinya panas. Cuma semalam hujan wadah kami nih. Ini urang anu apa, panggalangan dana buhannya ai nah. Sagan langgar, ada langgarnya tuh sebelah kiri kita tuh. Pom bensin sebelah kiri. Nah, nyaman jika handak meisi minyak di sini. Ada pomnya. Ini di sebelah Jambatan Barito ni buhannya banyak urang bajual pintol. Belanja di situ nyaman. Sambil santai lih, mun nang sudah uyuh di jalan tuh. Nah, urang panggalangan dana pulang. Ini rumah Banjar nah, halus nah. Ada rumah Banjar. Mati buhannya ai kamera ulun. Lawas kada ulun pakai ini kalu lih, pina error saku sudah kameranya. Ayo kita bajalan pulang buhannya ai nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kada jauh kada tadi matinya, di situ parak ja. Urang bajualan di sebelah kanan. Bisa mati surangan buhannya ai. Anu ai lih, maaf ai. Anu, pagat videonya. Tapi kada jauh jaraknya buhannya ai. Paling kalu sadua 20 meter lih pada kita memulai ini tadi pulang. Nah, urang bajual apa nih? Helm, jas hujan banyaknya di situ. Ada pulang penggalangan dana. Nah, bagamat-gamat buhannya ai bajalan nih, hati-hati ya, kita di jalan raya nih lih. Utamakan kasalamatan buhannya ai, kada usah gin balalajuan. Sampai haja tu kena lih, mun kada darurat-darurat banar buhannya ai. Biar ha kada tapi laju asal selamat. Bulu gulung Haji Inong. Nah, banyak di sini buhannya urang bajualan bulu Haji Inong tuh. Ulun suah anu ngevlog ka sebelah kiri ni nah buhannya nah. Sampai ke mana itu, ke Alalak itu. Nah, di sini masuk ke kiri sini buhannya ai. Nah, suah ulun ke situ. Wani bahapal ulun kada suah kalalu ke sana. Kada anu pang, kada sasat pang ulun. Bulik haja tu kawa ka rumah. Haji Inung pulang nah, bajualan wadai. Pas banar gasan ulih-ulih nang bulik ka Kalimantan Tengah nih kalu lih, mulai Banjar nih. Membawakan keluarga. Ini banyak di sini nah. Oh, ini ada jua ya. Anu, berarti ini parak sampai buhannya ai ke jembatan Barito. Bila Haji Inung ini bujur banyak di sini. Parak dah sampai kita. Nah, selamat datang di apa tuh sebelahnya, kada ingat membaca tadi. Jembatan Barito kalu buhannya, nya parak ja lagi mulai sini. Nah, ini urang bajualan wadai jua buhannya nah, Haji Inung. Terkenal banar sidin tuh maulah wadai, anu, kami nyambat wadai apa? Kalambin lih. Kada bulu pang buhannya ai. Kalambin bahasa Banjar. Ini urang penggalangan dana pulang, kita bagagamat haja gin. Parak ai dah sampai, mah nyamannya naung ai lih. Naung kaya ini jalan, uma nyamannya ai. Ni kena kamarian ni buhannya maunjun pulang gawian. Nah, ni apa ni, masigit kah buhannya ai nah, hanyar jadi nah. Oh, bagus masigitnya buhannya ai nah. Nah, tuh jembatan Baritonya kelihatan dah. Sebelah kanan kita tuh buhannya ai, nya menikung sedikit di sini. Kita naik ke jembatan Barito. Udah tu kena di sebelah sana tu ulun singgah istirahat satumat. Rami urang bajualan pang rajin buhannya ai situ, kita istirahat dulu di sana. Nah, ini jembatan Baritonya nah buhannya ai, cuma sayangnya lih silau saku buhan pian melihat lih. Kadap rajin videonya buhannya ai bila menghadapi matahari ini. Jembatan Barito ni tahun berapa kah? Ulun kada ingat buhannya ai nah. Mun ada nang ingat dikumin lah di bawah lah, 96 kalau kada salah lih, diresmiakan Presiden Soeharto. Anu nah pinanya surut pinanya ni lih Sungai Barito ni nah. Cuma di sini kada boleh badiam buhannya ai. Disasah polisi pian di sini, mun handak bajalanan di sini parkirnya di bawah sana, bawah jembatan sana situ. Hanyar bajajalan di sini nah, lain di jembatan Rumpiang Marabahan masih kawa parkir di higa jembatan nih. Anunya masih kada tapi padat, di sini padat banar. Jalan anu pang sini, jalan lintas provinsi kah jar urang lih. Panjang nih buhannya ai, sapal labih sadikit jembatan Barito nih panjangnya. Bubuka sudah buhannya ai nah anu wisata Pulau Bakut di bawah nih. Napa tuh anu di menaranya tuh tadi ada urang. Udah kena buhannya ai, kita kasinian kena. Handak ai ulun kena jua kasini amun dasar bujur buka lih. Nah, kita istirahat kena di sana buhannya ai, ada langgar di sana situ. Barang istirahat satutumat, itu bulik ai lagi. Nah, ini urang bajualan jua nah buhannya nah, pentol nah. Nah, di sini ada jua ya nah, lawan is-isnya lagi buhannya ai. Ini pentol urat nah. Di sini haja kah nah, barang di sini haja gin lih. Nah, terima kasih buhannya lah nah sudah menonton nah. Mudahan batamuan lagi kaina pulang di video nang lain. Sampai dah kita ka Anjir buhannya ai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.